Avgust ayı kópshilik abiturientler asıǵıslıq penen kútetuǵın ay desek, qátelespegen bolamız. Sebebi áyne usı ayda kópshilik student bolıw baxtına miyassar boladı. Sol tiykarda biz házir Turan stadionındamız. Bul jerde 1620 abiturientke mólsherlengen orınlıqlar tayarlanǵan. Bunnan basqa da Qaraqalpaqstanda eki orında, respublika oyın túrleri hám jeńil atletika boyınsha qánigelestirilgen balalar hám óspirimler sport mektebiniń tennis kortı 660 abiturient sıyımlılıǵına iye hám usı mekteptiń ekinshi tennis kortı 420 abiturientti qabıl ete aladı. Bir smenada 2700 nafar abituriyentlar test sinovlarida qatnashish imkoniyati yaratiladi. Abituriyentlar uchun bugungi kunda Davlat test markazi tomonidan yetarli miqdordagi sharikli ruchkalar, ichimlik suvi, tibbiy niqoblar shakllantirilmoqda. Shuningdek, test jarayonini onlayn kuzatib borish maqsadida ota-onalar tarafidan, xayrixohlar tarafidan test jarayonining adolatli, shaffof o'tkazilishini ta'minlash maqsadida videokuzatuv moslamalari o'rnatildi. Ya'ni test sinovlariga to'la-to'kis bugungi kunda tayyormiz. Húrmetli abiturientler, kórip gúwası bolǵanıńızday, test sınaqları ótkeriletuǵın orınlarda siz, ázizler, ushın barlıq qolaylıqlar jaratılǵan. Tek ǵana endi siz tayar bolsańız bolǵanı. Biz sizge áwmet tileymiz.